Jadi lebena agu wa'ina kut manga bukti. Nenggo selesai kata Morin, selesai poli we'e mbaru, bukti. Oh, hitu sebagai bukti. Iya, sana. Nenggo poli we'e mbaru, ini bukti. Te mate eng langkar, mana ada te eng langkar, te imbil sih. Hitu artinya. Sehingga gon, te imbil aku tahu. Kuti tanda. Tanda baba, bukti poli bahwa poli pande. Poli pande dalamnya. Itu acara. Nggitu kole mentang weru. Asa, poli lam mentang weru, tiga empom poli. Bukti. Oh, gitu ya, apa artin e. Enta mayang, gitu ya, terus ko kole terkait apa ya, bo, langkar yo. Ita laku, nete-nete mbaru de Manggarai ho'o ga. Jadi ata tiong, tanda wa'i agu lebe. Co'o tara wa'i agu lebe kanang? Jadi nenggo, apa alasan? Ame aku we'e mbaru dari lebena agu wa'ina kut manga bukti. Nenggo selesai kata Morin, selesai poli we'e mbaru, bukti. Oh, hitu sebagai bukti. Iya, sana. Nenggo poli we'e mbaru, ini bukti. Te mate eng langkar, mana ada te eng langkar, te imbil sih. Hitu artinya. Sehingga gon, te imbil aku tahu. Kuti tanda. Tanda baba, bukti poli bahwa poli pande dalamnya. Itu acara. Nggitu kole mentang weru. Asa, poli taun weru, tiga empom poli. Bukti. Oh, gitu ya, apa artin e. Me te manga langkar. Hanya reda anak-anak di Tile Soho ge ma ya, engko reda. Co'o tara wa'i agu lebe hitu kanang? Co'o tara te misain? Co'o tara hanya wa'i? Agu eme wa'i agu lebe, wa'i apa? Wa'i wanang ko wele? Wa'i wanang, lebe wanang. Oh, gitu. Mungkin hitu perlu atau buat kita pecinta nggitu ke ya. Memi acaran ga tong le, atine bo agu isi rowe itu, itu na, tamkala. Tapi yang hotel ke kuntang baru boleh keti lebe hitu. Oke, tangkal. Jadi wa'i bo ga, wa'i wanang. Wa'i wanang, lebe wanang. Itu tak perlu min atau bagaimana? Toe, sai. Wih, itu. Jadi poli itu ga ya, mengko te kuntang baru kole ga. Toong keti tang lebe hitu. Oke. Oh, tang weru ga? Oke, gimana? Jadi ata apa, kata kan lebe weru hitu pande toong itu. Co'o kita lebe manga hitu keta, Mak. Tapa ko, oke kan? Apa kita apa, oke. Dari itu get nggo ga, dari ho'o kempo ga, dari ya. Ganti atau berun ke? Ku lego lah mentang manga, kuti ba entang weru. Entang manga lam ga payah merasaan ga dia. Ayo, ini tini yang weru bisa Manggarai, manga. Salah satu dari yang entang weru, holen ga perlu lebe ke dia. Ngaji, ngaji pun ketiga. Perlu lebe ke. Tapi ya, te ma penjelasan khusus ya, bo. Penjelasan khusus terkait co'o tara harus. Eta lo. Jadi itu mana tang arti. Kalau itu kita ya bobong, itu ram bobong. Ram bobong. Ram bobong itu maksudnya orang mesai ya burung beras le sekolah mereka buka, bo. Lihat. Iya. Itu ai manga kakak ta tegi anak itu anak kakak ya rangkep. Kakak ta mai mata. Saya dia tahu. Lihat, tang. Sai ta bobong itu kerit-kerit itu mereka buka. Kita yang ngori orang sai burung beras le sekolah. Itu kecak. Ini kakek buka masa bo. Rumah itu lebih. Enak. Itu manuk ram bobong ni. Itu, terima kasih, terima kasih. Ente, Mak, sambil mungkin, apa? Ganda kini teh, sambil ganda hitu, ganda sejarah beo Lenggos, boy. Kondur pertama. Kok, oh, beo itu. Beo, ya, beo. Sejarah. Dari, sambil hang, ganda ket, iyo. Dari empu pertama dami danong antar maionnya baru juga tua, Empu Maru. Itu, Empu Maru itu danong ga sai le Kondur, ntar ngasang Kondur. Manga manuk. Kondur. Kondur. Weang pejang. Weang pejang. Begitu aku manga manuk ga, pande ngasang di tanah. Iya. Tanah go, iyo go saga Kondur. Itu tara Kondur. Porong ne beo Kondur ho'o tai. Porong sama nunta lai tabang, lain cerita sih. Itu apa ada? Itu ada, jadi iya. Neka kenal burung beras di sekolah. Neka kenal burung beras di sekolah. Bola mi manuk di ngasang dulu Kondur. Jadi gitu. Te ma tombo sungguh apa arti ne Kondur hitu? Te ma itu kan itu kan nah, tombo gitu. Nah, Lenggos tu ga. Untuk bagian loket. Randang Lingko Rentung, nomor lima Lingko Hutan. Lagi mana? Kerabu itu. Dari randang, randang Lingko Hubalan itu ga. Dari nokin bergendang. Sehingga danong lain apa gitu ga. Dari beang pejang. Ada itu kese sa tembong itu. Dari kese danong tembong, sasi lintep. Sasi lintep. Apa lintep? Itu sasi kut beang lah, Oh, ya, itu beang, oh. Beang pejang gitu. Poga si songkoloka. Kun manga beang kata tu danong. Itu danong. Jadi ya, baru tembong ga itu, itu apa? Beri ini? itu si Eko danong, ya. Semua lingko danong, bakling kelih gendang. Bongkar bergendang itu. Jadi ya, dual kaba peangan atas tu, telu. Sa kaba barat batang, kaba wakok. Hah? Sa ya kaba randang Lingko Kode. Sa kaba randang Lingko Kode. Jadi, itulah satu ada. Kaba barat batang juga, itu ngasang lain poka puar, poka puar. Itu poka puar, itu barat baka juga, dual ba, itu ngasang kaba barat batang. Oh, gitu. Iya. Robang gaju sebenarnya, dan di sini tu ada barat batang. Ai lapar, Berarti ya bea keta hitu danong. Satar, satar keta hitu danong. Ai, boleh macam Satar Lenda. Bea, bea keta. Jadi ya, bisa. Misalnya kat gok kan kita mana satar mana. Sehingga kami gok itu kan termasuk ke tua komong. Tua. Tua komong. So, tua gopet komong. Raja, dalu. Nah, kalau itu kan kepala di gelarang. Hah? Bagai tua komong, gelarang danong, terus gua kepala desa. Dari ya tua komong, ke tua guru. Tua komong. Nah, itu tua komong. Juru bicara Melayu. Dari tua komong gua gitu kan. Lihat manga lingkon, beo none lingkon, gelarang pe. Bo manga gendang mate manga lingkon. Sama keren. Halo, selamat siang. Gitu. Hai. Kerabu. Dari keraeng ga ting ngaya lingkon. Pai mokel di Kerabu. Siapa yang sale? Oh, gitu. Ya, tapi ya, dia agak hak bebas. Hak bebas. Nia ya, nia atau pada uma liga, main randang tana. Randang liga, tegi dani siwa sewa betul. Dani kurinta gue dia, beonda kone lingkon pihak. Terus, Lenggos oke, Mak? Sampai ngasang Lenggos. Nah, itu kok gitu. Oh. Lingko aku itu Lingko Rentung. Itu manga artin Lenggos. Lingko aku Lingko Lenggos. Kosong tana tarita Lenggos lah tentu, tapi Lingko Lenggos. Ubala enggak biasa bu lingko, lita tana tutu itu kepala. Atau itu keta di sini. Itu emang apa, eh? Itu tombo sejarah di sini, iya, Bapak, eh? Cara biasa ngasang-ngasang beo kan, itu manga kan tang arti itu. Iya, begitu. Arti itu. Itu Lenggos. Sehingga kami itu kan Kondur Lenggos. Kondur Lenggos, eh? Iya. Itu kita tua apa? Tua komong, eh? Tua komong. Sehingga wilayah suatu tua komong ka danong ada. Komong san tuar, leposo di kan. Jadi ya rezeki empo danong itu atur kami ke le Kondur juga. Bea. Bea. Bea tana. Bea Kondur itu. Iya, bea. Makin datar le, tuh? Tuh itu mengata. Oh, gendang. Kunci kata. Oh, gitu. Kunci. Berarti ya kosong apa, Pak? Kosong. Apa? Cerita. Sengke kali itu. Oh, uma, uma. Mengubah sengke. Berarti ini acara penting-penting sudah, Pak. Mengubah semua no'o ga antar le. Ai pudi no'o pande le. Oh, gitu. Pande le. Tetap makin ya, sekin itu le. Ya, itu. Asli mbaru apa, no? Mbaru, mbaru gendang kami ya, dari segi empat. Oke, bunuh. Tuh, itu beli. Oh, beli, oke. Ya, segi empat. Tapi ya tendakin, tenda takin. Tenda. Pakai apa? Semen apa, tongkat? Itu, itu. Haju kin. Ya, biasa. Oh, bangun berarti ini tahun, kan tahu makin acara le? Iya. Le Kondur. Bangun tahun 84 itu dia gitu deh. Ai danong, niang biasa danong, lentera, sama niang berbo danong. Meni, ame kok danong bete. Niang kita danong rabat sih. Ama te dang mulai berbo turis. Oh, gitu. Enggak, enggak gitu. Sama niang berbo.